Byen bonjou, oben byen bonswa. Sé silon moman-la kè zò ka branché zòt si chèn YouTube la pou lèson-la. An chèn ki o sèvis a Bondyé. Sé pou sa an bay non Pou sèvi'w, donk pou sèvi Bondyé. Alòs, pa pè sèvi zòt adan chèn-la sa ki ké sèvi'w, ki ké sèvi'w a myé konprann ki moun ki sé Bondyé, a myé fè nou konprann ki moun ki sé Bondyé. Ankò on fwa, byen bonjou tout moun, kèlkanswa la zòt yé la, kèlkanswa sa zòt ka viv la, toujou sonjé Bondyé bon, é sirtou kè i la. É jòdi jou nou mèkrédi 31 aou 2022, sé dènyé jou a mwa aou la, apré nou ké pran sèptanm. Anlo moun ka sonjé sèptanm kon mwa a Igo, térib siklòn-la ki té touché nou, ki té dévasté nou. É poutan, nou la toujou, Bondyé bon. Alòs, tit a jòdi-la sé On bouch fèmé. Wi, on bouch fèmé. Mé zò ka konprann pou palé dè on bouch fèmé, an pé pa fèmé bouch an mwen. An oblijé ouvè'y pou di zòt ka on bouch fèmé ka di. É sonjé paragraf maké la, pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Sila ki dous la ké adoumanman, paskè yo ké érityé latè. Ou ka twouvé sa dan Matyé 5, vèsé 5, sé vèsyon Lwi Sègon la. É nou ka anbréyé anfwamenm adan lapriyè la. Papa, mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa ou kay montré nou jòdi la. Déja, nou vé rèmèsyé'w paskè nou vivan. Sé an gras kè ou ka fè nou. É nou kay vwè adan étid a jòdi la, nou kay palé dè bouch fèmé. Nou ké vwè dévlopman ka ki tini andidan tousa, ka ou vé aprann nou, ka ou vé fè nou konprann. Antouka, sé toujou adan dé sitiyasyon la nou ka twouvé nou adan dé krézè, adan dé chodyè. La ou vwè kè tout kò nou ka monté adan tanpérati menm. A wè. É ou ka pèmèt nou dè pasé pa la pou, kon yo ka di, épiré nou an gran fransé. Pou woté tou sa ki pa bon. Ankò on fwa, mèsi pou sa ou ké fè nou aprann. Mwen menm osi, mwen la ka aprann kon zòt, zòt ki ka kouté. Mèsi anpil, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Jézi ka fè nou vwè sé ka la ki maké plis la pou sa ki dè dousè la adan krézè la. Lè ou vwè kè i ka di nou, vini zòt é lésé mwen aprann zòt dè mwen, paskè an tini an kè ki alafwa dous é san prétansyon. Ou ka twouvé sa dan Matyé 11, vèsé 29. Sèlman, lidé-lasa té ja atenn dé wotè kè nou poko té pé imajiné. Alòs, nou kay li 1 Pyè 2, vèsé 18 a 25. Moun ki o sèvis aléga dè mèt a zòt, rèsté adan lakrentitid é rèsté adan on soumisyon. Non sèlman évè sila ki bon é dous, mé osi évè sila ki ni on karaktè ki rèd menm. Paskè sé on gras dè sipòté dé doulè pou motif dè konsyans pa rapòt a Bondyé, lè ou vwè soufrans-lasa pa jis. Mé sé vré, ki glwa kè ou pé woté dè sipòté mové trètman pa rapòt a fòt kè ou komèt? Mé lè ou vwè ou ka sipòté soufrans-la, lòskè sé byen kè ou ka fè, douvan Bondyé, sé on gras. É sé a sa kè i hélé zòt, paskè Kris osi soufè pou zòt, ka lésé zòt ègzanp a li pou kè zòt swiv tras a'y. Li ki pa janmé péché, é kè dè bouch a li nonplis pa sòti pon pawòl pou twonpé'w, pou kouyonné'w. Li ki, lè ou vwè yo jiré'y, i pa réponn moun ka jiré yo osi. Li ki maltrété pa janmé mennasé pon moun, mé ki té ka rèmèt sò a li a sila ki ka jijé jistèman, sila ki ka jijé èvè jistis. Li menm ki chajé dè péché an nou adan kò a'y si bwa-la, pou kè mò adan sé péché an nou la, kè nou viv pou lajistis. Sé an li, atravè tout sé kou-lasa kè i pran, kè zòt ka twouvé zòt géri. Pas zòt té ka twouvé zòt kon dé fimèl kabrit ki pèd. Mé aprézan, zòt ritouné owa Sila ki sé pastè a zòt é gad pou nanm a zòt. É wi, Pyè ka ba sé èsklav-la dé ou twa lidé pou konséyé yo kè nou pa té ka atann menm. É wi, i ka palé dè mannyè-la kè Jézi réyaji lè ou vwè yo té ka maltrété-y é lè ou vwè i té adan dé doulè menm. É i ka fè yo konprann kè Jézi lésé on ègzanp pou kè nou suiv tras a li. Ou ka twouvé sa adan 1 Pyè 2, vèsé 21. Alòs, adan tousa, a ki sé prensip dè dousè-la é dè imilité adan krézè-la kè ou pé tiré dè ègzanp a Jézi, kon Pyè ka di adan sa nou vwè la la, adan 1 Pyè 2, vèsé 21 la? Sé vré kè sa térib dè vwè on moun maltrété on lòt moun. É sa pli rèd ankò adan ka-la ou vwè kè sa ka pòté-w préjidis. Nou tini natirèlman on sans fò dè jistis-la. Alòs, lè ou vwè on enjistis ka fèt, nou vé èspontanéman korijé biten-la, é sa èvè on kòlè andidan an nou kè nou ka jijé jis. Sa pa fasil dè viv konsa. Pétèt menm kè sa pa posib, amwens dè kwè adan vérité kapital-lasa: adan tout sé sitiyasyon-lasa ki pa jis lasa, nou dwètèt kwè kè Papa Sélès an nou i o kontwòl é i ka aji an favè an nou, kan sé an akò épi volonté a-y. Sa vé di osi égalman kè nou dwètèt rèsté ouvè asi posibilité-la kè, kon Jézi, nou pé twouvé nou kè nou pa délivré dè enjistis-la. Mé fò pa kè nou janmen oubliyé kè Papa Sélès an nou i toujou o kontwòl é i toujou èvè nou. Sa kè Pyè ka konséyé nou é ki enspiré dè vi a Jézi, sa pé siprann nou. Paskè i ka sanm sa kè bouch fèmé-la adan soufrans-la ki pa jis, bouch fèmé-lasa sé pli gran témwanyaj pou glwa a Bondyé ki sé dè korijé sé moun-la. Jézi, lè ou vwè kè Kayif é Pilat kèsyoné-y, Jézi té pé di onlo pawòl pou fè biten rantré adan lòd é jistifyé li, mé i pa fè-y, i pa fè-y. Bouch fèmé a li témwanyé pou dousè a li é sajès a li. É pou fini, dé ou twa kèsyon. Kijan zòt ka jéré dé sitiyasyon la ou vwè kè zòt ka twouvé zòt, zòt pa trété épi jistis? Kijan zòt ka jéré dé sitiyasyon konsa? On dòt kèsyon. Ki mannyè pou pé suiv tibwen plis sé prensip-la kè nou vwè jòdijou, é sa pou mèt li an pratik adan vi an nou? Vi an nou dwètèt rèsté on vi la ou vwè nou ka pratiké sa kè Bondyé mandé nou pratiké. É sé si sa kè nou ka fini pou jòdi-la. An ka di zòt mèsi pou kouté a zòt, é nou kay priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou bouch fèmé a-w la, mé mèsi osi pou bouch an nou kè nou ké fèmé la ou vwè fò nou fèmé-y. Paskè a pa toujou ouvè bouch an nou ki ka palé plis pou vou. Tini dé moman sé bouch fèmé ki ka palé pou vou. A nou a sav a ki sé moman-lasa. Salomon té ka di sa, ni on moman pou palé, ni on moman pou fèmé bouch a-w. Kè nou byen konprann sa kè ou di la, ou pa di nou dè arèsté palé menm, non, a pa sa kè ou di nou, ou di nou byen kè tini dé moman ou sa ka palé plis dè vou, dè glwa a-w, lè ou vwè kè nou pa ka palé, lè ou vwè kè nou adan sitiyasyon kè pisimé kè nou tini bouch fèmé. Papa, aprann mwen a konprann sa, aprann mwen a viv sa. A, Papa, vrèman, ou sé gran mèt-la, ou sé gran pwofésè-la menm, kon yo ka di, par excellence. Dayè, ou sé èkselans-la. Mèsi pou èkselan moman-lasa kè nou pasé ansanm adan pawòl a-w ka fouyé, ka chèché menm. É tou sa nou ké twouvé, sèl biten kè nou ké twouvé, sé vérité si vou, vérité si jan kè pou nou viv on vi ki an akò èvè sa kè vou ou viv. Annou viv sa, fè nou viv sa, an priyé-w an non a Gason a-w. Sé sa menm.